Kitabu cha Alamuli, muryango ni wa 14. Samsoni analola musichana wa kulaa Timuna. Siku mwenga Samsoni watharamuka kwenda Timuna, na kuko akiona musichana wa Kifilisiti. Arihouya, akiambiriza azhazie akiamba, "Nidzakwenda ona musichana wa Kifilisiti ko Timuna. Vikara namala mukamuhale adze akale muchangu." Azhazie makimwamba, "Kwani k'akuna musichana wa kukufwaha kahi za lukolo losi hedu at'u ehu osi? Kwanoni ukahale muche kula kwa aryahu Afilisiti mario hatha k'amangizwa lombeni?" Ela Samsoni akimwamba babaye, "Iye nde anifwahaye zhomu, kwa vizho kanihalireni." O azhazi a Samsoni were k'amamanya kukala moro uu ula kwa Bwana, na kukala Bwana were anamala chausa cha kuwapatira Afilisiti, kwani wakathi uwo Aiziraeli were manathawalwa ni Afilisiti. Bai Samsoni akigwirana na azhazie, makitharamuka kwenda Timuna. Marihokala manadhana mizabibu ya Timuna, akimbola mwana simba kwa gafula, akimuthuwa na kururuma. Roho wa Bwana akimudzirira Samsoni kwa nguvu, na akimutharura-tharura ye simba na mikono, here kwamba were anatharura kibuzi. Ela k'amwambirire babaye hedu mameye go arigokala adzagahenda. Gonya akitharamuka achendasumurira na ye musichana, na akimufwaha. Badaye, arihokala anauya ko Timuna akamuhale ye musichana, wahuka ili alole cho kiimba cha ye simba ariyekala wamwalaga. Akiona kukala mo ndani a cho kiimba were na lala ra nyuchi na uchi wa nyuchi. Akiutheka wo uchi wa nyuchi na mikonoye, na akitwaya kuurya kuno anenda. Arihogwirana na o azhazie, waap'a vichache nao makirya, ela k'aambirire kukala were adzauhala kula kahi za cho kiimba cha simba. Bai babaye Samsoni akitharamuka kwenda amone ye musichana. Samsoni akiika sherehe ko Timuna, here ririzhokala adha ra vijana mariokala manalola wakathi uwo. At'u marihomona manamurehera vijana 30 ili mamuzungumuze. Samsoni akiambira, "Richani nimup'e fumbo. Mukidima kunip'a jibu ndani ya zizi siku fungahe za ii sikukuu, nindamup'a mavalo 30 ga katani, na mavalo 30 ga sikukuu. Ela mukishindwa ni kunip'a jibu, mundanip'a mavalo 30 ga katani na mavalo 30 ga sikukuu." Makimwamba, "Ni karakara, fwambire ro fumboro." Samsoni akiamba, "Kula kwa ye muryazi kwambola ut'u wa kurya, kula kwa ye mwenye nguvu kwambola ut'u wa kutsama." Makikala siku t'ahu bila kupata jibu. Irihofika ya fungahe, makimwamba ye mukaza Samsoni, "Mudhedheje mulumeo afwambire ro jibu ra ro fumbo, bila vizho funakuocha uwe hamwenga na nyumba ya babayo hatha mufe. Kwani mwahusunga mudze mufuhoke mali zehu?" Bai mukaza Samsoni akimuririra Samsoni kuno anamwamba, "Uwe udzanimena, k'unendzi bule. Udzaap'a fumbo at'u a kwehu, na hatha k'udzanambira jibure." Samsoni akimwamba, "Hatha o azhazi angu kidza sidzaambira ro jibu. Kwanoni nikwambire uwe?" Bai musichana akirira mbereze siku zosi fungahe za yo sikukuu. Inafika siku ya fungahe, Samsoni akimwambira ro jibu, kwani ye musichana were anamuv̱udzya kwenda. Musichana akiuka achendaambira o at'u a kwao. Kabila dzuwa kutswa kahi za yo siku ya fungahe, o at'u a mudzi makimwamba Samsoni, "Ni ut'u wani utsamao kukira uchi wa nyuchi? Ni noni kiricho na nguvu kushinda simba?" Samsoni akiamba, "Kala k'amurimire na ndama yangu, k'amungadimire kujibu fumbo rangu." Gonya Roho wa Bwana akimudzirira dzuluze kwa nguvu, akitharamuka achenda Ashikeloni, achendalaga ndzagamba zao 30, akiahoka vit'u zhao na akidzaap'a mariokala madzajibu ro fumbo. Akiuka atsukirwe zhomu, akiuya mudzini kwa babaye. Ye mukaza Samsoni akigwira yuya ariyekala muhiriki wa Samsoni.